Rai thuga, lira pi Tingwang tu thon ki. Haibo ariak gia lamga chalan poina rikhai ne. Delosai, aram kau ga 2019 tu kum ga Pastor Conference wang e. Siga Pastor mai plus Assistant Pastor, simaidung chamai riat tachat suang keng wang e. Siga haibo Liangmai script haise introduce thiu khai ye. Dr. Wichamdinbo, linguistic lamga expert thiubo pa haise, iniu kamkinbo, chiu maksai paliu scholars dungkang workshop bamme, Liangmai gu language lamga. Sibo workshop gandi atu kukhaijiu, aliu gu Liangmai Literature Society gu chairman K Palungbo pamai paniu di atu special letter langkhaijiu atu kukhai ye. Siga Mission Centre gi tadlujiu bamga scholar maidungkang paliu gu subject haise Liangmai gu language lamga workshop pawan lukloi lu sai kanamboga atu pawan pilan e. Siga i haibo gu ariak gia lamga haichiujiu raokhai ye. Paliuniu rao madalo katiubo ladkeng i raodi rao, raopai khai kamme. Sijiu Dr. Wichamdinbo Ram Maguilong mana, pasi di agu lamga experience bammibo khaodi khangkhat de. Paliu Liangmai ruangga ra pasi language lamga specialist mai khangkhat de. Hijengniu padi di palungchun suchang su bamme. Haibo ariak gia haise saokummai, aliu Liangmai ruangga, Liangmai gia kam madai ni chiujiu plan kam kagin mai bamsai kam talo. Khatdi kam kagin mai di bamsai kam talo. Haibo gu gia haise pazan dinjiu i namgom niumai, hananiu kampabo lad haise tu aliu develop thiu gara kamkhai chiujiu paniu pastor mai mathiu ruangga, wang bammai ruangga declare thiukhai ye. Chiujiu sibo ladkeng, sibo gu ariak gia se, majat lungga ariak haise kam panmi raleng di plan kam bamme, chahiu nia sum lungga padi pan mane. Chiu tuhoi raiboga, haibo ariak gia haise, dechiujiu kenlo katiubo ladkeng ji, haichiujiu samboga kenkiu khaine. Haiga kenkiu katingga poina confuse thiu karamai kasia khat ra bamdui jam mane din masen thairaine. Haiga paren khat, nia, sum, madai, mangiu, hai mphi laiga mangiuga, pagia nia palun pasumbo gia haise double O khai bamme. Haisin suina haibo Liangmai gia ga haisiniu double O sunglan chiujiu tad bamme. Chiubo ji sikhai ye. Haibo ga, gia gasi double gia chiudi khat bamkhai ye, single gia chiudi bamkhai ye. Haibo single gia gasu palun paina tamdi jat thiukhaibo ronna-e, wa tamsin sui makge. Chiu haibo lun si sirai mi sara double gia si masen siajiu sirai si, sikam mala pajiu si mirabo-e. Chiudi jengniu haibo gia si tuhoi mathiu nama suangga kenkiu khaine. Tasiang pai khuluniu palun sa si siao khaine chiujiu mathiu khuga madu khai ye. Pagia chiujiu kenkiu khaine. Haise ya, ang, ta, ing, tu, tingdi, ba, wa, pa, hem, aks, wo, ong, ung, ka, ha, na, si, go, so, e, ze, li, ro, in, kha, tha, ma, eng, cha, u, ngi, x, i, c, a, r, b, n, n, q, o, kajik, i, wi, sa, e, liu, phui, pha, o. Nahangbo siniu, chalad keng rao katingga samchang samrabo leng dui jamniu raokhaibo-e, haibo gia haise gia mangiu roi nungbo-e. Khat, nia, sum, madai, mangiu. Hai mangiu zan, haise pagia 20 bamne, pazan si mangiu roi mai, siniu hai SKRC chiu khai kamme ji, aliu hamai tribe, Makuilongdi ga, kalai sang chania, kai chania, ria chania, chania lungkhai lujiu peng-e chiubo dui jamniu haise SKRC chiujiu sang chania, kai chania, ria chania, chania chiubo-e. Chiu haise ang si madai bamme, S ang, K ang, R ang, C ang chiu parabo-e. Chiubo kumna hai nphi lamdi atiu paibo hina si pagia ra mangiu roi nge, palun ra 20 bamme. Haise nsuini aria khong thiujiu kati subo tingga nang si masan siaklo sune, chiuniu tuhoi haise di kenkiu khaine. Ang, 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 ang. Eng, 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 eng. Ing, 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 ing. Ong, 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 ong. Ung, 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 ung. Haisi ronna ngai. Chalaijiu haiga nang chiu khai kamse, ang chiu khai kamse, haibo giaga na chiu khailu haise, ang lim si khui khaimse nang chiu mane. Nang chiu sara, nang, you chiu mane. Masai pubo, nangbo, kanangbo chiu len sara, haiga na khailuna haise, haibo K ang khailuna khaimi chiu sara, haise nang katiubo, haise nang pu-e katiubo kum lamga si masan ralenjiu kam khaibo-e. Haiga eng chiu khaise, ENG, eng, haidi eng, eng kamme, haide eng lo sai si eng-e. Haise kheng, wa khengbo, kheng, aphi kheng subo, kheng, kheng khaibo, achiubo kumlum liang lad haise kancham makem donjam mana spelling gana pi, si masan pai karaleng, khatdi khaitam pai karaleng do kam khaibo-e.